Виктор Савинлӧн чужан лунсянь тырис 135 во. Такӧд йитӧдын Сыктывкарын казьтылісны сылысь творчество. Сӧвет кадся коми литература да Коми национальнӧй театр котыртысь, кывбур, поэма, фельетон, басня да пьесаяс тэчысь, шылад гижысь да журналист. Ставыс тайӧ Виктор Савин йылысь. Нималана мортлӧн юбилей лунӧ Иван Куратов нима музейын котыртлісны гӧгрӧс пызан, кӧні медводдзаысь петкӧдлісны Савин челядьлысь письмӧяс. Чукӧртчысьяс тӧдмалісны гижысьлӧн гӧтыр Лидия Ивановналӧн сьӧкыд олӧм йылысь. И мый йылысь найӧ тані сёрнитӧны письмӧясас, медводз сы йылысь, мый 1943-ӧд воӧ ода-кора тӧлысьӧ, май 25-ӧд лунӧ сідзкӧ, кувсис Виктор Алексеевич Савинлӧн гӧтырыс, Лидия Ивановна. Сійӧ, дерт, ёнджыкасӧ муніс олӧмсьыс, наверно, сы вӧсна, мый уна шог нуӧдіс ас сьӧлӧм пырыс, мыйла сьӧлӧмсяньыс и кувсис сійӧ. Ёнджыкасӧ сы вӧсна, мый верӧссӧ пуксьӧдісны 1937-ӧд воын. Письмаасьны эз лэдзлыны, сійӧ колис, ичӧт челядьыс на сы ордын вӧліны. Удж вылӧ сійӧс кыдзи народлысь враг гӧтыр эз босьтлыны. И ковмыліс и йӧзлы уджавны, медым кутшӧмкӧ нянь кӧрыш либӧ кусӧк вӧлі, медым челядьсӧ мыйӧнкӧ вердны. И вот та вӧсна сійӧ эз ло 1943-ӧд воӧ. И вот та йылысь найӧ ӧта-мӧд костаныс, Савинлӧн челядьыс гижӧны ӧта-мӧдыслы тайӧ ыджыд шог йывсьыс. Творчество вылӧ Виктор Савинлӧн вӧлі сӧмын 20 во. Сӧмын и та кадӧн сійӧ пуктіс коми культураӧ ыджыд пай. Этшаӧн тӧдӧны, мый коми автор гижис и украинскӧй кывйӧн. 1911-ӧд воӧ сійӧ ветліс Украинаӧ Донбассӧ. Сійӧ гижис, в основном сійӧ революция ӧдзыс уджаліс Украинаын, сэні сійӧ, шуам, семья лӧсьӧдіс, сійӧ татчӧ нин локтіс гӧтыркӧд, и челядьяс вайӧдіс. Ну и медводдзасӧ, да, сійӧ гижӧма вӧлі украин кыв. Но сійӧ гижӧдъясыс миянӧдз эз воны, вошисны кытчӧкӧ. Но вот сійӧ миянлы петкӧдлӧ, мый сэк нин сійӧ вот кӧсйис гижны. Первойыс сійӧс кыскис. Тыдалӧ, сэк, видимо, украинскӧй кыв вылас позис мыйкӧ сувтӧдны, сцена вылын сійӧ кутшӧмкӧ пьесаяс вӧлі гижӧма. Вот. Но ещё сійӧ петкӧдлӧ сійӧс, мый Савин сьӧлӧм дорас босьтіс и мӧд кывъя йӧзӧс, садян сійӧ велӧдіс бокӧвӧй кыв. Виктор Савинӧс индылісны йӧзлӧн вӧрӧгӧн, сылысь небӧгъяссӧ сотлісны и оз вӧлі лэдзны лыддьыны. Но йӧз видзисны сылысь сьылан кывъяс. Сӧмын кывъяссӧ да шыладсӧ индісны йӧзкостсаӧн. 55-ӧд воӧ гижысьлы бергӧдісны сылысь бур ним, небӧгъяс бӧр вайисны школаясӧ. А «Варыш поз» сьылан кыв улӧ сувтӧ быд кывзысь, ӧд тайӧ кывъясыс пырисны Коми Республикаса гимнӧ.